Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, dèni pvlàcè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà vshvt tut vbìciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we nv̀mchvng maq, vleá mì we rvtø̀, mèwà móngdàn taq nø, bòlúng gø̀nzøp we màvl yv̀ng wae. Í we, dvgá móngdàn rvgaq taq gvzà gø̀nzøp dvløt we v̄l lú ngì rvt, vdèò móngdàn taq gø gø̀nzøplv́m shvla we dvlà hang tiq lòng svng cwé nø, kàru taq kèní shvngøt we, pye we, wá dvzá ròe wae. Wekvt cv́m bóy pyeò rì shvngbe nø vjāe. Wervtø̀ taq ni, Uropa móngdàn kèní zìlangré tiq pè nø lo lú ngì nø, bòlúng gø̀nzøp e wa we taq, chaqdap màdóshaq kàru taq cv̄nshì nø pyeò lòng nø, vjú màvl wa nø, chaqdap dó nø mv̄nshì lú ngì kvt wa, gvzà màlé ke vháng nø jólún yà ngà wae. Wervt pàdang taq ínìgø, chaqdap cv́n dvgøm nø, nònggùn lushì lúnlv́m nø, mvdø̀ng gvzà vchaknge wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà vshvt tut vbìciq kèní 15 ciq vdùng svng èyv̀ng lú ngò dvgvp gø, gvray nø shóngnøt íe. Shóngnøt nø Kristu íe. Kristu nø gvray í dø tiqdvchá, tiqmvrìng nø tiqmvrìng kèní vsvng luksukrì nø, vkàngpè Yesu ang yv́ng svng dvkǿmshì ráì kvt, angí kàshvbóng kèní shvngøtnò we svng yv́ng lúnshìe. Vmyø̀ wø̄n vsvng nø vmyø̀ wø̄n nvng búngá mì, angí wø̄nò dvgvp tiqmaq nø tvrà shvmoq taq vjá mì nø, vsvngí gø lv̄m bǿà, muqlàng carìí gø tø̄v̄m bǿà wae. Tiqmaq nø lóngkè mvdv̀m vjá mì we tì mvlú nò rvt nø, yó lú ngì chàng shúngá mì. Tiqmaq nø bv̀nghǿ póng taq vjá mì nø, v̄m nø bv̀nghǿrì nvng tiqdø té lú ngì we, bv̀nghǿrìí limke bǿà. Vrá tiqmaq nø vbā shvlá taq vjá mì nø té lú ngì weí angshí gø tiqyá dvtv̀ng shí lú ngì, yadv́ng pv̀n shǿndv́ng bǿà dá ngí cèrwa vkiq nø vnà vdá gǿí nø laq táò a lòe. Wekvt ang koqcv́nrìí kàshvbóng welòng ang lvjø̄m pà í we ang svng røtnòe. Angí a lò we nø, gvray móngdàn nø vmáshaq kàrì namaq svng nø shá lúnlv́m vmíng vcíshaq íe. Dvgá maq svng nø angmaqí dvjaqò nìgø yv́ng mvlúnlv́m, táò nìgø mvcínglv́m rvt kàshvbóng kèní wa shø̀ nò we íe. Kàshvbóng ang lvjø̄m nø yadø íe. Tiq taq, vmyø̀ nø gvray mòngkà íe. Vní taq, tvrà shvmoq taq vjá mì rì nø tá bǿà rì íe. Angmaq kv́m nø gø̀nshaq mvlúnlv́m dvpvt cáng di ráì nø, angmaq nøt vdòng kèní mòngkà lúv́m bǿà rì íe a lòe. Vshø̀m taq, lóngkè mvdv̀mø vjá mì rì nø tá bǿà chàng mòngkà svng dvbù nøtní vtōshì rì íe. Í we yarì nø ang rø mvcaqshì weí, angmaq tiqchàm wakv́m nø dvløt we vhǿm bǿà nìnø cā lángshì rì íe a lòe. Vbì taq, bv̀nghǿ póng vdòngø vjá mì rì nø tá bǿà mèpvng ang lvpat tvrà taq yamvrèl nøt dvshàlv́m nvng pø̀yá pø̀nung vdá we nvng góngsha dvbùlv́m rìí ang nøt svng cvpkéò nø gung we angshí mvshí rì mvdò íe a lòe. Rvgaq tø̀m byolv́m tvrà pv̀nrì taq wa shvrúng we mvdò íe. Pvngwà taq, vbā shvlá taq vjá mì rì mv̀ng nø, angmaqí gvray mòngkà svng tá bǿà nø, nøt shvla we nvng døngnøtní kǿng vtøp mvnvtshì nø, tø̄nzá nøtní kv́mnøtní jón lún nø, shvkse wáshì rì angshí shí we mvdò rì íe wa nø, dvciq lvpat gø̀nshaq vtōshì lúnlv́m, kv́mnøtní cv̄nshì lúnlv́m rvt vkàngpè Yesuí nø shóngnøtní kàshvbóng rì taqkèní gvzā shvla dø shvngøt dvtú we mòngkà íe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzv̀ròng vtōshì lè lúnnøng shvngbe svng oqà.